Эгер де биз жувмагъа сюйгенде, биринчи сюннет — къыблагъа бакъмакъ, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этгенге гёре. Ва бисмилла салмакъ, неге тюгюл де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Жувмакълыгъы болмас бисмилла салмай туруп», — деп. Сонг сивакны юрютмек. Ва сюннет бола сивакны жувмакъ башлагъанда да ва битгенде де. Башларын онг якъдан, тилни де танглавуна юрютмек. Сонг къолларыбызны жувабыз. Сюннет бола бармакъларын айырмакъ жувмакъны башындан. Сонг авзубузну чаябыз уьч урт булан. Биринчиси булан бурнунга да, авзунга да алып чаясан, сонг сол къолунг булан бурнуна сыпкъырасан сувну. Дагъы да сюннет авзуну сувну мекенли кюйде айландырып чаймагъа, тишлени арасына гирсин учун сув. Сонг бетин жувмакъ. Огъар да агьамиятлы болмагъа тюше, айырып билме тарыкъ сувну юрютмекден жувмакъны. Сув бетине агъылма тарыкъ шу къайдада. Сюннет бола лап башындан агъыздырмакъ сувну. Карагьат ишлердендир бир-бир адамлар хатагъа тюшюп къалагъан бетине урмакъ сувну. О карагьат. Ва дагъы да самайларына арив жувмагъа тюше, къулакъны да бетни арасындагъы тюкню. Неге тюгюл де ол да бетдендир, бир-бир адамлар тюгюл деп айтса да. Бет бола бир къулакъдан бир къулакъгъа ерли, бу генги. Узуну буса мангалайыны лап башындагъы тюкден туруп сакъалына етгинчеге. Ва дагъы да ярай артыкъ этип жувмагъа. Ол болагъан ерлеге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ишара этип айта оьзюню гьадисинде: «Гелер мени уьмметим къыямат гюн намаз жувгъан ерлер нюр яна туруп», — деп айта. Аллагьу Таала бизин шолардан этсин. Сонг къолларын жувмакъ, бармакъ араларынгны айыра туруп. Инсангъа тийишли бола санларын жувагъанда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисин эсине алмагъа. Оьзюнде айтылагъан: ким арив къайдада намаз жувунса, оьзюню къаркъарасындан гюнагьлар гечилир, гьатта тырнакъларыны тюбюнден гетер деген. Лап яхшысы намаз жувунагъанлыкъда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам артындан юрюгенлик болмакълыкъ. Эгер де биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам намаз жувунсакъ, бизин гюнагьларыбыз гечилежек. Эгер де инсан гюнагьлар гечип, хаталар гечилгенде, Аллагьгъа бакъгъанлыгъын билир оьзю. Сюннет къолну бармакъларыны араларын айырмакъ. Эгер де бири юзюк гийген буса, чайкъап-чайкъап бош этсин, арасына сув гирсин учун, яда чечип салсын ариге, ол да алдан да яхшы. Сонг башын багъып этмек. Эгер де чалма гийген бусанг, аз алдына тюклени багъып этип къоясан, сонг уьстюн сув этип къоясан. Шолай да ярай. Тек лап да яхшы башын ачып, камил къайдада багъып этмек. Баш бармакъларынгны шо ерге саласан, къолларынгны бир-бирине тийдирип, шолай артгъа, алгъа этесен. Булай мекенли бола. Ва бир ерге уьч керен тийдирип къоймакъ булан да тамамламагъа ярай. Бир ерге уьч керен сув тийдирип къоймакъ булан да токътамагъа ярай, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан гелген тюрлю-тюрлю сёзлеге гёре. Сонг тазалайсан къулакъларынгны. Ишара бармакъларынгны башы булан ичин тазалайсан, арив этдирип бары да ерин. Къырын бусанг, баш бармакъларынг булан тазалайсан. Сонг гиччинече бармакъ башынг булан ичине, къулакъны ичине гийдирип жувасан, шо арив бек таза бола. Дагъы да бек агьамиятлы сюннетлердендир жувагъанда санларынгны, къолунгну юрютмек шо жувгъан санларынгны уьстюнде. Биргине-бир сув агъызып къоймакъ булан тамамламайсан. Къолларынгны бары да жувгъан санларынгны уьстюнден жувгъан заманда юрютесен. Шолдур Пайхаммарны сюннети, бир-бир алимлер ону борч этген. Сонг аякъларынгны жувасан. Жувагъанда бек агьамиятлы бермеге тюше бармакъларына, айырып арив мекенли жувмагъа. Неге тюгюл де аякъны бармакълары кёбюсю гьалда бир-бирине бек ювукъ болуп ябушуп къала. Дагъы да эс табып къарамагъа тюше таманны ахырларына. Неге тюгюл де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Адашай таманлылагъа жагьаннем булан», — деп. Шогъар да бек къаст этип жувманы гьайын этме тарыкъ. Ва дагъы да сюннет тобукъгъа ювукъ этип жувмагъа ва къолларын инбашгъа да. Шо артыкъ жувулгъан сюннет болсун учун. Шо ерлеге етишежек безенив, адам женнетге гирип, ону безегенде багьалы ташлар булан. إلى مكان الوضوء. كان الصحابة يحرصون Асгьабалар шогъар бек къаст къыла болгъан. Бирлери тобукъну тюбюне ерли, бирлери чи дагъы да уьстге жува болгъан. Бармакъ араларын айырмакъ булан да, къолун юрютмек булан да бизин намаз жувунгъанлыгъыбыз, иншаллагь, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам намаз жувунгъанлыгъына ошажакъ. Жувунуп битген сонг, къыблагъа бакъып, къолларын гётересен, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гётерген къайдада, гьатта къол тюбюню акълыгъы гёрюнген къайдада. Сонг шу уллу дуаны этесен, ону гьакъында Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ким охуса, женнет къапулары ачылар», — деп шогъар. Ол да будур. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين، واجعلني من المتطهرين، واجعلني من عبادك الصالحين، واجعلني أذكرك كثيرا وأسبحك بكرة وأصيلا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Алимлер айта, адам шулай намаз жувунуп оьлсе, къайсына сюйсе гирер деген, сегиз женнет къапусундан. Шо заманда адам токъташмагъа тюше, женнет къапулары ачылгъан, къабул этеген къапулары ачылгъан деп, сонг оьзю сюйген тилевюн Аллагьдан тилесин. Биз де тилейбиз, Мугьаммат Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сюннет ёлун бизге уьйрет деп, гьей Аллагь, ва бизге де, къардашларыбызгъа да яхшы амаллар этме насип эт деп, оьзю бизге къарайгъан, гьей Аллагь, шо сюннетни бизге этмеге гюч бер дагъы, гьей من الآداب والأعمال.